نبی سئیں دی ذات پاک نے ارشاد فرمایا، "جنت کتھاں رکھاں؟" خدا دی ذات پاک نے فرمایا، "مالک جو ہیوے۔" آقا دی ذات پاک نے جنت دا چھوٹا جیہا حصہ مکے چا رکھا۔ آقا دی ذات پاک نے جنت دا چھوٹا جیہا حصہ مدینے چا رکھا، ٻیا جنت دا حصہ سائیں اپݨے قدماں چا رکھا۔ اللہ اکبر۔ ول اتھاؤں تک محدود نہیں کیتا، سرکار دی ذات پاک نے لنگر انڈے ونڈا چھوڑے۔ حضور کتھاں ٻیا ݙتے وے؟ آپ نے فرمایا، "کݙاں آوݨا ہی پئے ونڄے۔" جامع مسجد جن دے نال قبرستان ہے، اوندے نال چھوٹا جیہا ہک حصہ ہیوے، جیکوں جنت المأویٰ، جتھاں اڄ وی میرے مصطفیٰ کریم دے خاندان دے افراد موجود ہن، اور جتنے آقا دے خاندان مبارک دے لوگ موجود ہن، او جماعت اہل سنت دا اڄ وی عقیدہ ہے، او جنت دے وچ ستے ہن اور جنت دے وچ آرام فرما ہن۔ ٻئی جنت کتھاں ہے؟ جنت الغرقد، جیکوں جنت البقیع وی آہدن۔ ٻئی جنت کتھاں ہے؟ ریاض الجنہ۔ بس جنت مک ڳئی؟ آقا دی ذات پاک نے فرمایا، "نہ، مومن دی قبر ہی ݙکھائے چا۔" حضور، مومن دی قبر مشرق وچ ہوسی یا مغرب وچ ہوسی، شمال وچ ہوسی یا جنوب وچ ہوسی؟ آپ فرمائے، "میں جلال پور دی سرزمین ݙکھائے چا، ایں دے وچ ہک جوان وݙا سارا ستا۔" اگر ول ایویں سدھا روڈ تہاکوں مل پوے تاں ول پورا ہک اُچ ہیوے۔ سبحان اللہ۔ اتھاں دا مومن ݙاڈھے ستے پئے۔ اگر ول ایویں پھرولݨا چاہندے وے تاں ہی چنڈ اچ پئے ونڄائے، وݙا سارا ہک جوان سیرانی لڄپال ہی ستا پئے۔ اگر ول ایویں جوان ݙیکھݨا چاہندے وے تاں ول ایں پاسے سفر چا کرا ہے، ول امام الواصلین ہی ستا پئے۔ اگر ول ݙیکھݨا چاہندے وے تاں ول ایویں پار ٹپ ونڄا ہے، ہک وݙا سارا جوان ستا پئے جیندا ناں خدا بخش۔ ول ہک جوان ݙکھا ہے، ہک وݙا سارا پرو جوان ستا پئے، او قبلہ عالم ہے۔ اگر ایں پاسے نہیں وے آوݨا چاہندے وے تاں دریائے راوی دے کنارے تے کنڈ تے چا ݙکھا ہے، وݙا سارا جوان ستا پئے جیندا ناں داتا ہے۔ حضور کون؟ آقا کریم دی ذات پاک نے فرمایا، "قبر المؤمن روضۃ من ریاض الجنۃ۔" جتھاں مومن دی قبر ہوندی او جنت ہے۔ اللہ اکبر، جتھاں مومن دی قبر۔ چلو کوئی آکھے کیا پتہ پندھ کراں زیادہ ہووے، ٹکٹ بھراں پیسے نہ ہووے، ونڄاں پتہ سواری نہ ہووے، توڑ پہنچاں پتہ مقدر ساتھ ݙیوے نہ ݙیوے۔ پیرا جی اگر ایݙا پندھ کرا دے، نیڑے نیڑے کم کرا ہے، کوئی ایندے کول ہی کم نیڑے ہے؟ تاں ہݨ سارے دے متھے تاں پاڑی گھنساں۔ آقا دی ذات پاک نے فرمایا، ویڑھے اچ ماء ودی وے۔ آقا کریم دی ذات پاک نے فرمایا، گھر اچ ݙیکھو ماء ودی ہے۔ فرمایا، ودی تاں ہے، کب کڈھی ودی ہے، سوٹی چائی ودی ہے، گھر دے اندر ہے۔ آپ فرمایا، ہے پئی؟ فرمایا، ہاں۔ فرمایا، مصطفیٰ دا فرمان سݨو، الجنۃ، الجنۃ تحت اقدام امہ، وفی روایۃ الجنۃ تحت اقدام الامہ، تہاݙی جنت تہاݙی ماء دے قدماں دے تلے ہے۔ ہݨ ہک ڳالھ سݨو چا، اگر ماء ہووے تہاݙی، اللہ اکبر، میں پہلے آخری تے میں متے ہݨ پڑھساں پیا۔ اور ہݨ میں لائن تے لڳ ڳیاں، انشاءاللہ مدینے رلے ڄلدے، ہݨ مدینے رلے ڄلدے۔ ہک دفعہ ول تہاݙی خدمت اچ عرض کرݨا چاہنا، ماء ہووے تہاݙی، تہاݙی جنت تہاݙی اماں دے قدماں تلے ہے۔ اساں گناہاں دے پاپی، ساݙی ماء دا اتنا شان ہے کہ ساݙی ماء دے قدماں تلے ساݙی جنت ہے۔ تے جیڑھی ماء ہی محمد۔ سبحان اللہ۔ اماں ہی میرے مصطفیٰ کریم دی ذات پاک دی ہے۔ نکلیاں مولوی ٻہہ تے چھوٹی چھوٹی ترکڑی چا تے تولے۔ تیرے کول اتنے وٹے ہن توں تولے؟ تیرے کول اتنا تلاوڑا ہے کہ توں تولے؟ اڄ توں اپݨی زبان نال آکھے، پتہ نبی دی اماں ہی کلمہ پڑھے یا نہیں پڑھا، نبی دے بابے کلمہ پڑھے یا نہیں پڑھا۔ توں 1400 سال دے بعد پسماندہ علاقے وچ جلال پور دی چنڈ دے عجیب جئے مکان وچ ٻہہ تے تیں سݨ تے کلمہ پڑھ گھدے تے چئیں ڄائے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ہک دفعہ ول آکھݨا چاہنا، اساں سݨ تے کلمہ پڑھ تے جیندی گود اچ، بڑے حسین الفاظ ہن، کیونکہ خود اماں فرمیندن کہ میݙے کولوں خارج تھئے۔ ٹھیک ہے نا، میݙے کولوں خارج تھئے۔ اچھا، جیڑھے ڄمݨ والے ہن، او آہدن میں ڄماں، تے جیڑھے او ہن، او آہدن اساں بھیڄے۔ کیا بات ہے۔ ہݨ جیڑھا اللہ دی ذات ہے، او آدھن میں بھیڄے۔ جیڑھے قدم رکھے نے، او آدھن میں ڄماں۔ جیندے وچوں ہن، او آدھن خارج۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، میں اٹکساں، تساں ݙسائے چا۔ جے تساں اٹکسو تاں ول اساں ݙسݨ واسطے ٹھیک ہے۔ ہک دفعہ ول عرض کراں چا، خرج منی نور، میݙے وچوں نور خارج تھئے۔ ہݨ خارج کتھوں تھی ویندا ہوندے؟ ڄمدا کون ہوندے، بھیڄا کون ہوندے؟ اڄ تک شودے مولوی ہی گھمݨ گھیرے اچ ہن، شودے ایݙے ویندن، پھکا نہیں رہندا، اݙے ویندن، پھکا نہیں رہندا، اوں پاسے ویندن، پھکا نہیں رہندا۔ اے ہک سنی ہے جیڑھے جھنڈے چائی ودے۔ یار دا میلاد ودے منیندے۔ خارج کوں وی منی ٻیٹھن، ڄمݨ کوں وی منی ٻیٹھن، بھیڄݨ کوں وی منی ٻیٹھن۔ کیوں؟ ایں وجہ واسطے، اگر کوئی آکھے چا، میں اماں دی دلیل کوں قوی کیوں تسلیم کراں؟ اماں دی دلیل کوں معتبر تسلیم کیوں کراں؟ اگر توں اماں دی دلیل کوں معتبر تے قوی تے مستند دلیل قائم نئیں کرݨا چاہندا، ول میں تیݙے کولوں پچھݨا چاہنا، ول تاں نبی بغیر اماں دے آندن، تے نبی جے بغیر اماں دے آندن، ول تاں اݙو سرکار دی زبان مبارک ہے، ولدت، آقا دی ذات پاک فرمائے، میں ڄماں، اݙو حدیث دا انکار تھیندے، سائیں دی ذات پاک فرمائے، خبردار، نہ میݙی اماں کولوں منہ مڑواہے، نہ میں مصطفیٰ دی ذات پاک کولوں منہ مڑاہے، نہ رب دے احکام توں منہ مڑاہے۔ میں مصطفیٰ کریم دا ڄمݨا سمجھ ہی اوکوں آسی، جیندے دل اچ ماء دا ہی پیار ہوسی، رب ذوالجلال دا ہی پیار۔ نعرۂ تکبیر! نعرۂ رسالت! طور دے تے پتہ نہیں تہاݙے کناں اچ چس ہے یا ول پتہ نہیں جلال پور والے ذری گھنٹے دا تیز اڳاں دوڑا چھوڑیندے وے۔ او میکوں تاں گھنٹہ ایویں نظردے جیویں 20 منٹ۔ پتہ نہیں کوئی چس ایہو جئی بݨی ودی ہے۔ پیر نصیر الدین سرکار کول کہیں پچھ گھدا، آپ نے فرمایا، حضور، دنیا اچ ٻئے وی تاں پیر ہن، ٻلیندن، چس آندی، پر او کہیں کہیں دے دل اکتا ویندے پئے، کیڑھلے دعا منگسن تے لنگر کھاسوں۔ رب دی ذات پاک نے تہاݙی زبان اچ اتنی حلاوت رکھی ہے، میکوں سرائیکی اچ آہداں نا، ایݙی چس ہے نا، دل تھیندے نہ بندہ اکھ چہرے کولوں ہٹاوے، نہ بندہ کن سبحان اللہ۔ تقریر کولوں ہٹاوے۔ اے ساری چس کݙوں آئی ہے؟ اے سارا لطف کݙوں ہے؟ اے سارا مزہ کݙوں ہے؟ اے سارے اتنے وݙے وظائف جو پڑھ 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 تے دنیا کوں ایویں مل گھدی ودے وے، سارا کجھ کݙوں ہے؟ کجھ او گدڑ سنگھی دا ساکوں وی ݙے ݙیو چا۔ اڳوں سائیں جیڑھا جملہ ݙتا، آپ نے فرمایا، ݙساواں چا؟ انہاں کیہا، جیا۔ آپ نے فرمایا، اوئے، اگر تساں ایہو کجھ چاہندے وے نا، تے ول میݙے کول سݨو، خود سے چل کر یہ نہیں طرز سخن آیا ہے، پاؤں استادوں کے دابے ہیں تو یہ فن آیا ہے۔ خود سے چل کر یہ نہیں طرز سخن آیا ہے۔ اتھاں متعلم ذری کن ݙے ٻاہویں، ایکوں ٻئی طرح آہدن سٹوڈنٹ، ذری کن ݙے ٻاہویں۔ اتھاں ٻئی طرح آکھݨا چاہیدے، اے جیڑھے پڑھݨ والے ٻیٹھن نا، ذری کن ݙے ٻاہویں۔ ذری استاداں دے نخرے پخرے نہ کیتے کرو، نعرے شارے نہ ݙے کرو۔ بڑے بڑے لوگ پڑھ تے پٹکے ٻدھ تے ڳنیاں دیاں ڳنڈیریاں کھڑے ویچیندے۔ بڑے بڑے ودن جیڑھے چوندے تغاریاں چائی ودن۔ بڑے بڑے ودن جیڑھے کوں کوئی مس ای نہیں مریندا، کوئی کوئی دی ڳالھ ای نہیں سݨدا۔ اے احمد رضا ورگا بندہ ای وے جیڑھا دنیا دا کہیں کھاتے دا کائنا ہاوے۔ ایں شعر دا مصداق بݨیا کھڑے وے، خود سے چل کر یہ نہیں طرز سخن آیا ہے، پاؤں استادوں کے دابے ہیں تو یہ فن آیا ہے۔ آپ نے فرمایا، ساری چس کتھوں آئی ہے؟ آپ نے فرمایا، ایہو ݙساواں جو چس کتھوں آئی ہے؟ ہائے ہائے، کیوں نہ، کہ جیا۔ آپ فرمایا، کہتے ہیں وہ سر کی جن کے سر میں کچھ ہو، کہتے ہیں وہ سر کی جن کے سر میں کچھ ہو، پلواتے وہ ہیں جن کی نظر میں کچھ ہو۔ کنگال بھرے گا کیا کسی کا کشکول، ارے دیتے ہیں بھیک وہ جن کے گھر میں کچھ ہو۔ کہتے ہیں وہ سر کی، ہائے ہائے، کہتے ہیں وہ سر کی۔ عبدالخالق نعیمی صاحب دے سامݨے میں سر دیاں تعریفاں پڑھاں کھڑا، ہے تاں ول ٻئی طرح ڳالھ، پر بے سرا جیہا بندہ ہاں، چلو ایݙوں گھندا کھڑاں ول ای تہاکوں ونڈیندا کھڑاں، استاد ہوراں کول گھندا کھڑاں ول ای تہاکوں ونڈیندا کھڑاں، وگرنہ سر دے اساں وی قائل ہیں، اساں وی بے سرے تاں ہیں، پر سر والے ہیں۔ تے قرآن مجید وی اعلان کریندے، واقصد فی مشیک واغضض من صوتک۔ ہݨ وݙے وݙے قراء آئے ٻیٹھے، نہیں تاں اظہار اخفاء جوڑ تے پڑھݨا پوسی۔ ڄٹاں اچ بندہ کھڑا ہوندے نا ول تاں جیویں مرضی آوے، واقصد فی مشیک واغضض۔ ایݙوں ضاد تے ایݙوں دال ہے۔ ہݨ او ضاد کوئی کڈھݨے، اوندا مخرج وی آئے۔ اوݙوں ول، اڳوں ول دال کھڑی ہے، اے نعت خواں کوں آکھو چا۔ نانی مر ونڄے جے ضاد تے دال کوں کٹھے چا پڑھے۔ 80 ہزار نعت خواں کوں ݙیندے وے، پڑھویندے زیادہ کوئنی۔ کیا بات ہے۔ واغضض من صوتک ان انکر الاصوات لصوت الحمیر۔ فرمایا، سب کوں ای آوازاں پسند ہن۔ ہائے ہائے، آوازاں پسند ہن۔ قیامت دا میدان ہوسی، اللہ دی ذات پاک فرمیندن، نبی سائیں کوں فرمیندن، محمد، قرآن تاں سݨا۔ سبحان اللہ۔ اور راوی روایت اچ بیان کریندن، جیلے نبی سائیں قرآن مجید کوں شروع کریسن، پتہ کیویں تھیسی؟ ہائے ہائے، پتہ کیویں تھیسی؟ یا نبی دی ذات پاک، اعوذ باللہ، بسم اللہ، بسم اللہ توں اڳوں الحمد شریف، الحمد شریف جیلے شروع کریسن، اے الحمد، راوی روایت اچ، مفسر تفسیر لکھیسن، اڄاں الحمد دی دال تک کائنا ویسن، کئی ہزار سال گزر ویسن۔ بندیاں دے جسم دے تے اتنی کپکپی طاری تھیسی اور اتنی رب دی پاک بارگاہ دے قرآن کوں سݨ تے پیاری محبت وچ گم تھیسن، ہزاراں سال گزر ویسن۔ اے جیلے ول جاڳسن، او آہدن ہک دفعہ ول سݨاؤ، او آکھسن چوکھا کجھ منزل گزر چکی ہے۔ او آکھسن اڄاں الحمد پڑھیے وے، او آکھسن الحمد پڑھی جی، قرآن دے کئی ختم تھی۔ اے تاں نبی سائیں ٻیٹھے پڑھدن تے جیلے خدا اپݨا کلام۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ہاں، بس۔ اے ہے سر، تے ایندا مطلب ہے اللہ وی سر کوں پسند کریندن۔ اور صحابہ کرام نے آقا کریم دی پاک بارگاہ اچ عرض کیتا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ سائیں کیندی کیندی آواز کوں پسند کریندن، سر کوں پسند کریندن؟ آقا کریم دی ذات پاک نے، مسلم شریف دی حدیث پاک ہے، سرکار دی ذات پاک نے ارشاد فرمایا، اللہ سائیں ہک آواز کوں پسند کریندن، ہک آواز کوں اللہ سائیں پسند نہیں کریندن۔ حضور، کیکوں؟ فرمایا، گݙہاں دی آواز کوں پسند نہیں کریندن، تے مرغے دی اذان کوں پسند کریندن۔ کمال ہے۔ توجہ کردے ہو؟ فرمایا، گݙہاں دی آواز کیوں پسند کائنی؟ فرمایا، گݙہاں جݙاں وی ہینگدے، شیطان کوں ݙیہدے، ول ہینگدے۔ اور مرغا اذان اوں ویلے ݙیندے۔ فرشتے۔ میں اے آیت پاک ایویں کائنی سݨائی، ایندے وچ کوئی راز ہے، میں تاں جو آیت پاک دا انتخاب کیتے۔ ہݨ مرغا ہے ساݙے گھر دا، بازار اچ وی ودا رہندے، ڳلی اچ وی ودا رہندے، محلے اچ وی ودا رہندے، ویڑھے اچ وی ودا رہندے، کھݙیاں اچ وی ودا رہندے، ڈربے اچ وی ودا رہندے، ٹوکرے اچ وی ودا رہندے۔ اے گھر دے وچوں داݨے شاݨے کھا گھندے، مگر ݙیہدا نور والے فرشتے کوں ہے۔ کیا بات ہے۔ ہائے ہائے ہائے، تہاݙی توجہ ہالی اُݙے ڳئی کائنی جیڑے میں تہاکوں گھن تے ونڄݨا چاہنداں۔ اچھا، جیڑھا ساݙے گھر دا ککڑ ہے، ساݙے گھر دا جیڑھا مرغا ہے، او چوڳ چڳدے، داݨے، او گھر دے وچ پنجے ماردے، داݨے شاݨے چڳ گھندے، مگر اپݨی اکھ نال ݙیہدا فرشتہ ہے۔ اڄ تک سارے مولوی، بھانویں ایہو جیڑھے والے مولوی ہن، بھانویں اتھوں والے، پاکستان وچ ول اصل سارے کائنی چلے، جیلے ایہو جیڑھے دی واری ہووے والی، پس پردہ سرائیکی کوں آہدن بھائی، میں ایویں گتھلی اچ ڳڑ کٹ تے بلنگاں ٹر پونا۔ ایہو جیڑھے ݙاڑھی والے تے بھانویں ایہو جیڑھے، بھانویں ای کرݨ والے تے بھانویں کھولݨ والے، ساریاں کولوں پچھو چا، ایہو کوں جیڑھا ساو چا کہ اے مرغا جیڑھا ہے، اے کیکوں ݙیہدے؟ فرشتیاں کوں۔ انہاں کول پچھو چا، جیڑھا مرغا ہے، اے کیکوں ݙیہدے؟ او آہدے فرشتیاں کوں۔ اوندے کولوں ول پچھو چا، اے جیڑھا مرغا ہے، بݨیا کیڑھی چیز دے نال ہے؟ او آہدن مٹی نال، پاݨی نال، اڳ نال، ہوا نال۔ میں کہ اے ݙساؤ جیڑھا فرشتہ ہے، کیڑھی شے نال بݨے؟ جیڑھے سالم نور نال۔ میں کہ ول اپݨی عقل دا علاج کرا چا۔ کیا بات ہے۔ ول اپݨی عقل دا علاج کرا چا۔ او جیڑھا مٹی، پاݨی، اڳ، ہوا نال پرندہ بݨے، جیکوں برڈز آہدن، جیکوں مرندہ آہدن، او جیکوں پرندہ آہدن، او زمین اتے داݨے چڳے، او نور والے فرشتے کوں ݙیکھے، سارے مولوی منی ٻیٹھے، جیڑھا محمد ہووے نور۔ سبحان اللہ۔ اچھا، نور ہے کتھاں؟ اکھ۔ کتھاں؟ اکھ۔ سارے ٻولو، سارے۔ اکھ۔ اے جیڑھا سالم نور آئے، اے صرف ساݙی اکھ تک ہے۔ والخلائق کلہم من نوری، نبی دا نور تقسیم کیتا ڳیا، ونڈایا ڳیا ہے۔ سارا ونڈیندا، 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 سارے کول کروڑویں حصے دا ای، کروڑویں حصے دا ای، کروڑویں حصے دا ای، کوئی نکا جیہا ذرہ ساݙی اکھ اچ آئے، چوکھی ݙیکھ گھندی ہے تہاݙی اکھ؟ اگر میں تہاݙی خدمت اچ عرض کراں، اتھوں ٻہہ تے شجاع آباد کوں ݙیکھو، چوکھا پندھ ہے شجاع آباد دا؟ جی۔ کتنا؟ 45 کلومیٹر۔ تہاݙی اکھ 45 کلومیٹر تک نہیں ݙیکھ سڳدی، مگر تہاݙی اکھ دے وچ نور کھڑے، اے ٻہوں کجھ ݙیہدے۔ کیویں ݙیہدے؟ زمین توں کھڑ تے سورج تک ݙیکھو، 45 کلومیٹر تک ݙیکھݨا پئے ونڄے، چوکھا عرصہ لڳسی؟ زمین توں رکھ کے سورج تک جیڑھے فاصلے تے کھڑے، 9 کروڑ 36 لکھ میل دے فاصلے تے کھڑے، چوکھا وقت لڳسی؟ کمال ہے۔ 45 میل واسطے تہاکوں ادھا گھنٹہ درکار ہے، 9 کروڑ 36 لکھ میل واسطے چوکھا وقت لڳسی؟ اچھا چلو، وݙے سیاݨے وے، ونڄݨ واسطے وقت ہے، آوݨ واسطے وقت کائنی؟ 9 کروڑ 36 لکھ ݙیکھݨ دا ہے، 9 کروڑ 36 لکھ واپس ݙیکھ تے آوݨ دا ہے۔ ڳئے ای وے، آئے ای وے، کتی بݨ ڳیا؟ ڈبل کرو، ملٹیپلائی کرو۔ 9 کروڑ 36 لکھ، 9 کروڑ 36 لکھ، کتی بݨ ڳیا؟ 18 کروڑ 72 لکھ میل دا فاصلہ طے کیتے وے، کتی گھنٹیاں اچ؟ جی، ٻولو، کتی گھنٹیں؟ سارے ٻولو، اُچا ٻولو، تاں نور دا مثال ہے نا۔ کتی؟ 1 سیکنڈ توں ای کئی لمحے پہلے، تاں آپ کیڑھی مدد نال ݙٹھے وے؟ کیندی مدد نال ݙٹھے وے؟ کمال ہے، جیڑھا تہاݙی اکھ اچ نور دا کروڑواں، کروڑواں، کئی کروڑواں حصہ تہاݙی اکھ اچ آئے، تساں 72 کروڑ 36 لکھ میل دے فاصلے کوں سیکنڈاں توں پہلے ݙیکھ گھدے، ویر ای محمد نال ہی۔ عداوت ای مصطفیٰ نال ہی، بغض مصطفیٰ نال ہی، دشمنی مصطفیٰ نال ہی۔ وے سنیو، تہاکوں مبارک ہووے۔ میں پہلے عرض کیتے، اماں دی ذات تے ایمان رکھݨا پوسی، رب دی ذات کوں منݨا پوسی، میرے محمد مصطفیٰ دی ذات پاک کوں منݨا پوسی۔ میلاد او مناوے تاں مناوے، ورنہ جیڑھا ہک کوں پکڑی ودے کہ نا، میلاد منا ای نہیں سڳدا۔ میلاد اوہو منیسی جیڑھا میݙے محمد دے تریہاں ذاتاں تے ایمان رکھے۔ کیونکہ خود آقا کریم دی ذات پاک نے فرمایا، میں محمد ڄماں۔ ہݨ ای ڄمݨ دے تے ڳالھ سݨو، تے نبی سائیں فرمیندن، میں ڄماں۔ ہک دفعہ ول ٻولو، نبی سائیں فرمیندن، میں ڄماں۔ اڄ ساݙا ای عقیدہ ہے، نبی ڄمے۔ جیڑھا ڄمدے، اوکوں دھویندا نہیں؟ اوکوں دھویندا نہیں؟ نبی دی ذات پاک جو ڄمے، کوئی پچھے تاں سہی، نبی کوں دھوایا کہیں؟ آقا دی ذات پاک کوں غسل ݙتا کہیں؟ حضرت بی بی صفیہ، موقع دے اُتے جیڑھیاں ترے بیبیاں ہن، حضرت بی بی صفیہ، حضرت سیدہ بی بی آمنہ، حضرت بی بی ثویبیہ، ثویبیہ ابو لہب بھیڄی ہئی، کس دے طور دے تے؟ جاسوسی دے طور دے تے۔ ونڄ تے ݙیکھ آ، عبداللہ دے گھر دے اندر دھی ڄمدی ہے یا پتر ڄمدے؟ او جیڑھا کجھ شواہد سُݨی ودے ہیں، کتاباں اچ سُݨی ودے ہیں، راہباں کولوں سُݨی ودے ہیں، کاہناں کولوں سُݨی ودے ہیں، جادوگراں کولوں سُݨی ودے ہیں، عنقریب او محمد دا نور ظاہر تھیوݨ والا ہے۔ ونڄ تے ݙیکھ آ، آمنہ ڄݨیندی کیا ہے، آمنہ ڄݨیندی کیا ہے؟ انہاں جیلے ونڄ تے ݙٹھا، اوں نے ونڄ کے خبر انہاں کوں ݙتی، بی بی صفیہ خبر ݙتی عبدالمطلب سرکار کوں، اپݨے ابا کوں، نبی سائیں دے ݙاݙا پاک کوں۔ آپ جیلے واپس آیا، فرمایا، چلو میں بوا جو تھئی ہم، چلو میں ایویں کراں، اپݨے بھتیجے کوں چاواں، اپݨے بھرا دے پتر کوں چاواں، اپݨی منت تاں پوری کراں چا۔ آپ ایویں چا تے ٻاہر جو آئین، حضرت بی بی آمنہ پاک فرمایا، کݙے چائی ویندے وے؟ آپ فرمایا، ٻال کوں دھواوݨ۔ تے غیب وچوں آواز آئی، آمنہ، ٻال کݙے چاتی ویندے؟ فرمایا، اے صفیہ، ٻال کݙے چاتی ویندے؟ فرمایا، دھواوݨ۔ فرمایا، دھویندا تاں انہاں کوں ہے جیڑھے پلیت ہوون، محمد تاں پاک۔ سبحان اللہ۔ حضرت بی بی صفیہ نبی سائیں دی سکی بوا پاک فرمیندن، حضرت بی بی صفیہ پاک دا نکاح تھیا ہئی حضرت عوام نال۔ حضرت عوام سائیں دے وچوں پتر ڄما حضرت زبیر۔ حضرت زبیر سائیں، انہاں دا نکاح تھیا ہئی حضرت بی بی اسماء نال۔ وچوں پتر ڄما حضرت عبداللہ۔ تہاکوں اپݨے شجریاں دا پتہ ہے، ساکوں پتہ کائنی؟ تہاکوں اپݨے خانداناں دا پتہ ہے، ساکوں اپݨے خانداناں دا پتہ کائنی؟ تہاݙی بوا جݙے پرنیجے، تہاکوں اپݨے پھپھیراں دا ای پتہ ہے تے اپݨے پھپھڑاں دا ای پتہ ہے۔ کمال ہے۔ انہاں ساریاں کوں اپݨے خاندان دا پتہ ہے۔ بھل ای اساں سید ڳئے ہیں اپݨے خاندان کوں۔ جیڑھے بھل ڳئے نے، بھل ڳئے نے، او ہک کوں پکڑی ودے نے۔ اساں تاں کاکا اصل ہیں تے اوریجنل ہیں تے ہک نمبر ہیں۔ نہ اساں قیامت تک صدیق کوں چھوڑے، نہ مولا علی۔ کیا بات ہے۔ سبحان اللہ۔ اساں حسنی ہیں پئے تے حسینی ہیں پئے، اساں نقوی ہیں پئے تے تقوی ہیں پئے تے عسکری ہیں پئے۔ اساں مشہدی ہیں پئے، موسوی ہیں پئے تے کاظمی ہیں پئے تے جعفری ہیں پئے، حسنی ہیں پئے تے حسینی ہیں پئے۔ اگر کہیں دے سامݨے کݙاں ڳالھ کرݨ دی کوئی جرات تھی پووے، ہکا ڳالھ کراہے چا، اگر امام جعفر صادق کوں منݨا چاہندے وے، سہی ایہو کجھ ݙساؤ چا، ابا حضور دا ناں کیا ہے؟ سارے ایہو کجھ آکھسن، ابا حضور دا ناں حضرت امام محمد باقر۔ امام محمد باقر دے ابا حضور دا ناں، فرمایا سیدنا زین العابدین۔ ابا حضور دا ناں، فرمایا امام حسین۔ فرمایا امام حسین دے ابا حضور دا ناں، فرمایا مولا علی مشکل کشا۔ مولا علی مشکل کشا سائیں دے ابا دا ناں، فرمایا سیدنا ابو طالب۔ سیدنا ابو طالب دے ابا دا ناں عبد المطلب۔ عبد المطلب دے کتنے پتر؟ 12۔ بارہواں پتر کون؟ عبداللہ۔ عبداللہ دا نکاح کیندے نال تھئے؟ آمنہ نال۔ ڄما کون ہے؟ مصطفیٰ۔ نکاح کیندے کیندے نال تھئے؟ بیبیاں نال۔ جیندے وچوں سب توں زیادہ نبی دی اولاد پاک تھئی ہے ام المؤمنین اماں خدیجۃ الکبریٰ۔ انہاں وچوں کون آئی؟ فرمایا، چھوٹی دھی سیدہ خاتون جنت، نکاح تھیا مولا علی مشکل کشا نال، مولا علی مشکل کشا وچوں رب دی ذات پاک پتر ݙتا، حسین۔ انہاں دا نکاح تھیا، وچوں پتر ڄما زین العابدین، زین العابدین دا نکاح تھیا، وچوں پتر ڄما امام محمد باقر، امام محمد باقر دا نکاح تھیا، انہاں دا نکاح تھیا حضرت بی بی نال، انہاں دے خاندان مبارک، امام محمد قاسم، امام محمد قاسم دے ابے دا ناں امام محمد، امام محمد دے ابے دا ناں حضرت سیدنا صدیق اکبر۔ سنیاں تک مبارک ہووے، سادات کوں قیامت تک ݙیکھݨا چاہندے وے۔ او کائنات وچ سید اوہی سݙیسی جیندا تعلق صدیق نال وی ہوسی، مولا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری۔ حضرت سیدہ بی بی صفیہ دا نکاح تھیا حضرت عوام نال، عوام دے وچوں پتر ڄما حضرت سیدنا زبیر، زبیر سئیں دا نکاح تھیا حضرت سیدہ بی بی اسماء نال۔ حضرت اسماء بی بی دھی ہن حضرت سیدنا صدیق اکبر سئیں دی۔ ہک دھی ڳئی نبی سئیں کولوں تے ہک دھی چلی ڳئی نبی سئیں دے بوا دے۔ ایکوں سرائیکی چ اسیں ٻئی طرح دے پاند پچھو پوچھڑی سارے کجھ ہکو کجھ رلا ہے۔ اے تساں کجھ رلائی ودے ہو تے رلائی ودے ہو، تعلق تروڑی ودے ہو تے تروڑی ودے ہو، اساں کائنا تروڑیسوں۔ حضرت سیدنا زبیر نبی سئیں دی ذات پاک دی خدمت وچ صحابی ہن، ہجرت کر تے آئے ہن۔ حضرت ابو بکر صدیق نبی سئیں کول آ ڳئے، عرض کریندن، یا رسول اللہ، تساں تاں مکہ توں مدینہ پاک وچ گھن تے آ ڳئے ہو، جتھوں جادوگراں پچھوں شوشہ چھوڑ ݙتے کہ تہاݙیاں نسلاں ہی کائنا ڄمسن، اولاد ہی کائنا تھیوݨ ݙیسوں۔ آقا دی ذات پاک فرمایا، آکھی کھڑے نے؟ انہاں کہے، جیا۔ فرمایا، زبیر دا نکاح کیندے نال تھئے؟ اللہ۔ فرمایا، میݙی دھی نال۔ آپ فرمایا، تہاݙی دھی حاملہ ہے؟ انہاں کہے، جیا۔ فرمایا، میں محمد خبر ݙیواں چا؟ انہاں کہے، جیا۔ فرمایا، تیݙی دھی ڄیسی پتر۔ سبحان اللہ۔ آپ نے فرمایا، پتر ڄیسی؟ انہاں کہے، جی ہاں۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق فرمیندے نے، کیونکہ دھی ہئی، جے پتر ڄمدے میں نانا بݨ ویساں، او میݙا ݙوہترا ہوسی۔ آپ فرمایا، انتظار وچ ہم کݙݨ او وقت آسی۔ آپ فرمایا، وقت آیا۔ سورج اکھ نال ݙکھایا کہ رب دی ذات پاک نے ݙوہترا چا ݙتا، اݙو ݙوہترا ݙتا، خوشی دی انتہا ہئی، کپڑے تے نواں نواں، کپڑے چ ولھیٹ تے نبی سئیں دی پاک بارگاہ چ آ ڳیا۔ سرکار ایویں ݙٹھا، اڄاں پچھا کائنی، چئی کیا ودے؟ نبی سئیں کھل پئے۔ جیلھے سرکار دی ذات پاک کھلے، میں آقا دی پاک بارگاہ چ عرض کیتا، یا رسول اللہ، کھلے کیوں وے؟ فرمایا، جادوگر آکھیا، نسل کائنا ودھݨ دا، ٻال تاں ڄا۔ اڳوں تاں صدیق اکبر سرکار دی پاک بارگاہ چ عرض کیتا، یا رسول اللہ، زبان تہاݙی ہووے تے سچ نہ تھیوے۔ آقا دی ذات پاک جیڑھا جملہ ݙتا، توجہ نال سݨائے۔ سرکار دی ذات پاک نے فرمایا، ٻال کوں نزدیک کرو۔ جیلھے ٻال کوں نزدیک کیتے نے، آقا کریم دی ذات پاک نے کھجور مبارک کوں اپݨے منہ وچ پاتا۔ سرکار دی ذات پاک نے اوکوں نرم کیتا، نرم کر تے آقا کریم دی ذات پاک نے اپݨے منہ نال انہاں دا منہ لایا۔ تہاݙے میݙے مصطفیٰ کریم دی ذات پاک نے انہاں دے پیٹ دے اندر جیڑھی پہلی لعاب ݙتی ہئی، او لعاب مبارک کھجور نال لڳی ہوئی ہئی۔ اے حضرت عبداللہ ابن زبیر بن عوام، اے میݙے مصطفیٰ کریم دے واحد او صحابی ہن جنہاں دا ڄمݨا مدینے چ تھئے، جیڑھا پہلا ٻال ہجرت دے بعد مدینۃ المنورہ وچ ڄمے۔ اے اتنا خوش بخت، خوش آئین، قد آور شخصیت ہئی، جݙݨ بازار وچوں ٹرن ہا، انہاں دے بازار دے وچوں لنگھݨ دی دیر ہوندی ہئی، پوری بازار خوشبو نال معطر تھی ویندی ہئی۔ عام عورت کوں وی پتہ چل ویندا ہئی، میݙے خیال دے بازار وچوں عبداللہ لنگھ ڳئے۔ حضرت عبداللہ سرکار کولوں مدینہ دی عورتاں آ ڳیاں، آکھݨ ڳئیاں، ایویں کرو، جیڑھے عطراں دی دکان توں تساں عطر گھندے وے، ساکوں وی ݙیو چا، اساں وی خوشبو لیسوں چا۔ آپ نے فرمایا، اساں اڄ تک عطر لایا ہی کائنی۔ آپ فرمایا، ایں آکھو، اڄ تک اساں عطر دی ڈھکݨ کݙاں ݙٹھا ہی کائنی۔ ہر ویلے عطر لا تے رہندے وے۔ آپ فرمایا، عطر کائنی لایا۔ آپ فرمایا، ول خوشبو کیڑھی شے دی ہے؟ آپ فرمایا، ݙساواں چا کیڑھی شے دی ہے؟ انہاں کہے، جیا۔ آپ فرمایا، نبی دی ذات مبارک دی لعاب مبارک میݙے پیٹ اچ ڳئی ہئی۔ جݙݨ دی لعاب میݙے پیٹ اچ ہے، تݙاں دی خوشبو مکدی نہیں۔ اے ڳالھ سݨو چا، جیکوں ہک دفعہ نبی لعاب لاون، ہائے ہائے، ہک دفعہ ول توجہ نال سݨو چا، جیکوں ہک دفعہ نبی لعاب لاون، انہاں دے جسم چوں ایݙی خوشبو آوے تے جیڑھی ماں محمد کوں ڄاوے۔ مکۃ المکرمہ دے وݙے وݙے قریش حضرت عبد المطلب سرکار کول آ ڳئے۔ آپ نے فرمایا، اپݨی نونہہ کوں آکھو، انہاں دے گھر والے فوت تھی چکن، خوشبو نہ لاوے۔ آپ فرمایا، کیوں؟ آپ فرمایا، جنہاں دے شوہر فوت تھی ویندن، او عورتاں بالکل بیوہ ہوندین، او اپݨے بناؤ سنگھار وچ نہیں رہندیاں۔ اے سارے عرب دی تاریخ میں کائنی۔ حضرت سیدہ بی بی آمنہ پاک کول عبد المطلب سرکار تشریف گھن آئے، آپ فرمایا، ٻاہر دے لوک میکوں آہدن، آمنہ کوں آکھو خوشبو نہ لاوے۔ آپ رو پیاں۔ آپ نے فرمایا، ابا جی، واقعی سچی ڳالھ ہے، میکوں وی پتہ ہے، ساری عزت ہوندی ہے مرداں نال تے شوہراں نال۔ اڄ میݙے سر دا تاج تاں کائنی، ہاں تاں دھوئی، سر ننگا ہے اور اڄ تک میں خوشبو لائی کائنی۔ آپ فرمایا بازار لنگھدی ہے، خوشبو کیوں آندی ہے؟ آپ فرمایا جݙݨ دی امانت آئی ہے، خوشبو مکدی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ او بھانویں مسیت اچ بیٹھن، بو ہی نہیں مکدی۔ ارے، حیاتی ہووی، کیا بات ہے۔ قوم ساری سو گئی ہے، عرش پہ آ جا، چپ کر۔ ہاں، تساں ہوں ویلے ٻولے کرو، جیلے بندہ انٹرچینج ہی ٹپ ڳئے۔ ہاں، اے قوم ساری ستی پئی ہے، انہاں مولویاں دیاں ڳالھیں کیا سمجھݨے تے کیا آکھݨے۔ ہک دفعہ ول تہاݙی خدمت، اوویں وسل چھلیندا تاں کائنی میں، مگر ہک دفعہ ول تہاݙی خدمت اچ عرض کر ݙیواں، خدا دی قسم ہے، جیں دل اچ بغض رکھیا ہووے، اوندے جسم چوں بو آسی، جیں دل اچ محبت رکھی، اوندے جسم چوں خوشبو آسی۔ ہݨ مرضی تہاݙی ہے، تہاݙی جیندے قبر چمیجے یا موئے ہوئے قبر چمیجے۔ بھائی اللہ دی قسم ہے، اگر کاکا لال مسیت آلا، اگر کاکا لال مسیت آلا اپݨے علاقے کا آ کے دفنیجے، اوندی قبر دے کئی کئی ݙیہاڑاں بعد خوشبو مٹی چوں آ سڳدی ہے۔ کیوں؟ قرآن نال یاری ہاس۔ جیندی قرآن نال یاری ہووے، اوندی قبر دی مٹی چوں خوشبو آوے، تے جیندی صاحب قرآن نال یاری ہووے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کیں دھوائے؟ آپ نے فرمایا پچھو کیں دھوائے؟ آپ نے فرمایا کوئی مولوی نہیں ݙسا سڳدا سرکار کوں کیں دھوائے۔ اساں سارے مولویاں دے بوہے کھڑکائین، کیں دھوائے؟ ہر کہیں کوں چپ چکی تے ہوا کہ ساکوں پتہ کائنی کیں دھوائے۔ جݙݨ ڳئے ناں بریلی، کیا بات ہے۔ تے پہنچے احمد رضا کولوں، تے تاجدارِ بریلی سرکار کولوں۔ آپ نے فرمایا مولویاں چپ کرواؤ، میں تہاکوں ݙسیناں حضور کوں کیں دھوائے۔ آپ نے فرمایا جنہاں پاݨی پلٹیندے ناں، جنہاں پاݨی پلٹیندے، او ول ایہو کجھ آہدے، وہی تو اب تک چھلک رہا ہے، وہی تو جوبن ٹپک رہا ہے، نہانے میں جو گرا تھا پانی۔ ہائے ہائے، وہی تو اب تک چھلک رہا ہے۔ اے سارے ادھی چس چویسن، ٹائم مک ڳئے۔ اے وہی تو اب تک چھلک رہا ہے۔ ہݨ سارے ہوٹھ پھرکاؤ چا، وہی تو اب تک چھلک رہا ہے۔ ہݨ ہک دفعہ ول ہوٹھ پھرکاؤ چا، وہی تو اب تک چھلک رہا ہے۔ اے ہݨے میکوں جھوٹا کرݨ واسطے آکھسن اڄ پیر ریڑھ ڳیا، کوئی شے چھلکدی چھلکدی کائناں کھڑی ہائی۔ تہاݙے موٹر سائیکل کھڑن ٻاہروں، تساں جیلے ونڄائے موٹر سائیکل دی ٹینکی دے اتے ہتھ مرائے چا، نکے نکے پاݨی دے قطرے آئے کھڑے ہوسن۔ استاد نبیل صاحب کوں آکھائے چا، اساں تاں تہاݙے کانڈھے تے آ ڳئے ہاسے، تہاݙی انتظامیہ ساݙے موٹر سائیکلاں دی سروس کر کھڑن، اتے ترکا کر کھڑن تے پاݨی سٹا کھڑے۔ او آکھسن پاݨی شاݨی کائنی کیتا کھڑا، وہی تو اب تک چھلک رہا ہے۔ او شام کوں گݙی کھڑے نے، سویرے جیلے چکے نے، اتے تریڑ ڳئی کھڑی اے، اتے پاݨی دے قطرے کوئی ایں پئے ویندے نے، کوئی ایں پئے ویندے نے۔ چاچا ڈرائیور میکوں آہدے، خدا دا ناں ہے، پاݨی رات کوں نہ سٹا کرو۔ میں کہا وہی تو اب تک چھلک رہا ہے۔ کاکا جٹ سویر نال واک کرݨ ویندے پارک دے اندر، او جیلے پارک اچ ویندے، جراباں وی لہا ݙیندے تے بوٹ وی لہا ݙیندے، تریڑ اتے ودا ٹردا ہوندے، اتے پائنچے سارے پاݨی نال بھرے ودے ہوندن۔ اساں آہدے وے کاکا میونسپل کمیٹی والے تیکوں دھوتے، آہدے وے پیرا رات سوہݨے، وہی تو اب تک چھلک رہا ہے، وہی تو اب تک چھلک رہا ہے، وہی تو جوبن ٹپک رہا ہے۔ جوبن آہدن جوانی کوں، اے تارے جیڑھے آسمان دے اتے کھڑن، انہاں تاریاں کول پچھو، تیݙے ݙاݙے بابے سارے سارے مر ڳئے، پر تیکوں اڄ تک ݙیہدے ودے ہیں، تیݙا نور ہی نہیں پیا مکدا، تیݙی جوانی نہیں پئی مکدی۔ اے ݙسا چنن، تیکوں ݙیہدے ڈپر کیوں مرینیں، لائٹ ڈم فل کیوں کرینیں؟ اڳوں جلدی نال تارے آہدن، وہی تو جوبن ٹپک رہا ہے، وہی تو اب تک چھلک رہا ہے، وہی تو جوبن ٹپک رہا ہے۔ اڳلا لفظ لکائی کھڑاں، ݙیساں ہوں ویلے جیلے سارے دی توجہ تھی ڳئی۔ وہی تو اب تک چھلک رہا ہے۔ نبیلا توں فوٹو بݨا کھڑا ہی نہیں دے۔ وہی تو اب تک چھلک رہا ہے، ٻولو تاں بیٹھے ہو یار، وہی تو اب تک چھلک رہا ہے، وہی تو جوبن ٹپک رہا ہے، نہانے میں جو گرا تھا پانی۔ ربیع الاول شریف ہے جی، اگر ایہو ذرا زور لا دے نبیل میں کوئی تھائیں کھڑا ہے، اڳلے دو پروگرام نہ میں پڑھ گی۔ ہݨے ول جلدی جلدی میݙے کول پچھسی بھائی، اڄ سارے ݙینہہ دے کتی پڑھی ودے۔ جیسے جلال پور دے سامݨے سدھی ݙس ہی نہیں سڳدا۔ اللہ دی قسم، جیڑھا ݙسیندا تے جلال پور آلے کیلکولیٹر چلیندے پئے، ہک دے کتی ہوسن۔ ساݙی خدا دی قسم ہے، اپݨی علمی حالت ایہا کجھ ہوندی ہے، اساں پورا سال تہاݙے مویاں دا خیال رکھدے ہیں، تہاݙے جیندیاں دا خیال رکھدے ہیں، تہاݙے ݙکھ دا خیال رکھدے ہیں، تہاݙے سکھ دا خیال رکھدے ہیں، تہاݙے مرݨ دا خیال رکھدے ہیں، تہاݙے جیوݨ دا خیال رکھدے ہیں، تہاݙے کھنگ کھرک دا خیال رکھدے ہیں، تہاݙے آوݨ دا خیال رکھدے ہیں، تہاݙے ونڄݨ دا خیال رکھدے ہیں۔ تساں ساݙے نال بڑا کجھ تعاون کریندے وے، پورے ٻکرے دی کھل ساکوں ݙیندے وے، ساݙی اپݨی قسمت، وکدی 30 روپے۔ دعا منگو چا، اللہ کرے جیویں ہر شے دے ریٹ کوں بھا ہے نا۔ قبلہ قاری صاحب، کہ میں ٹوپی گھنݨ ویناں، اوں ویلے ملدی ہائی 70 روپے دی، ہݨ ملدی ہے 370 روپے دی۔ پہلے جتی موچیاں دی پاتی رکھے، اوں ویلے ملدی ہائی 250 روپے دی، ہݨ ملدی ہے 1250 روپے دی۔ اللہ دی قسم ہے، ہتھ تے ہک چپے جیڑھا چمڑا ہے، او ملدے ساکوں 1200 روپے دی۔ صدقے دی ونڄاں، میݙے جیݙی کھل ہے، او وکدی ہے 30 روپے دی۔ کوئی اگر وپاری نال بݨ بݨدا ہووے تاں انہاں کول بندہ پچھے، کاکا، ہر شے کوں بھا ہے، چینی کوں بھا ہے، کپڑے کوں بھا ہے، جتی کوں بھا ہے، انرجائل کوں بھا ہے، روح افزا کوں بھا اے۔ ہݨ تاں میں سݨیا بھئی ݙاڑھی بݨاوݨ والے تے ریٹ ہی کوئی بھا۔ مولوی شودے سچ ودے رہو، مینوں اللہ دی قسم۔ ہر شے کوں بھا ہے، جیڑھا ساݙا مولوی دا سیزن ہے، جیڑھے مارکیٹ ڈاؤن۔ اللہ لعنت پوے ہے۔ ڈاکٹر صاحب، دعا منگو، اللہ دی قسم ہے، ساݙے حالات خراب ہے۔ اللہ دی قسم ہے۔ اوئے، سݨ گھنو، سݨ گھنو، لکھ ریٹ ڈاؤن کرو، تساں 20 روپے نہ ݙیو، مفت چا ونڄو۔ تساں کیا سمجھے، مدرسے کھلوں نال چلدے پئے؟ کیا بات ہے۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ جیڑھے میرے پیٹی بھرانو ہے تاں تیری بولن ٻیٹھے۔ او میں پتہ تاں ہاں گولی دے منہ وچ، چلو تساں سارے تیری تعاون تاں کرو چا، مرݨ دے بعد اچھاڑا تاں سٹݨ آسو، اوئے جے تیرے پروگرام نہ ہوئے تاں۔ ہاں، اوئے ساکوں پتہ تاں ہے، تاکوں پروگرام تاں ݙاڈھے پیارے تھے۔ تہاݙے ما پیو مویا پیو، اے پروگرام مکدے، پیو مک ڳئے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ میں اڳلی وار ہک متنجن کوں سݨے، اوندی ذال موئی پئی آ، نعت پڑھݨ ڳیا۔ اللہ اکبر۔ جیڑھا جیڑھا بندہ بیمار ہے۔ وہی تو اب تک چھلک رہا ہے، وہی تو جوبن ٹپک رہا ہے، نہانے میں جو گرا تھا پانی، کٹورے تاروں نے بھر لیے تھے۔ اڳلا جملہ، او جیڑھا پاݨی تھال اچ ڳیا، او کݙے ڳیا؟ ہائے، اعلیٰ حضرت، ایمان نال پتہ ہی میں لڳدا ہی جوان ݙیدھا تاں ٻیٹھا ہی، جوان ودا ہی وچ آئی کے رہی۔ واہ اعلیٰ حضرت سوہݨا، ایݙا عاشق ہاں میں توں، خدا دی قسم ہے، جلے مدینہ پاک ڳئے، اتھوں دے مولویاں جلے علم غیب دے تے بحث کیتی، مل جوان کوئی قلم چاتی ہائی؟ ہائے، ہائے، قلم چاتے۔ اڄ تک تہاݙا ناں بریلی شریف دا اتنا وݙا سوہݨا پیارا غیرت مند بݨ چکے، انہاں دے اندر تساں عرب دی سرزمین تے ونڄو، صرف تہاݙا ناں ونڄے بریلی، سارے تہاݙے تے اکھیں چا چا تے ݙیہدن، اکھیں چا چا تے ݙیہدن۔ دنیا دے وݙے وݙے جوان ویندن، انہاں دے اتے کوئی نہیں، ساݙے اتے کیویں؟ اوں آکھی، انہاں دے اچ عشق کٹ کٹ تے بھرا، انہاں اچ محبت کٹ کٹ تے بھری ہوئی ہے۔ او جیڑھا تھال اچ باقی پاݨی بچا، او کݙے ڳیا؟ فرمایا، بچا جو ان کے تلوؤں کا دھوون، بنا وہ جنت کا رنگ روغن۔ والی صاحب، جیڑھی جنت واسطے وݙی ساری ݙاڑھی تے وݙا سارا پٹکا تے وݙی ساری تسبیح تے ول کالے متھے تے محراب تے ہر وستی دا چکر علیحدہ۔ اے جیڑھی جنت واسطے ودا بھڄدے، آ میں سید دا دعویٰ ہی، ایں جنت کوں جیڑھا رنگ تھیا کھڑے، میرے یار دے قدماں تے لڳا ہویا پاݨی والا۔ بچا جو ان کے تلوؤں کا دھوون، بنا وہ جنت کا رنگ روغن۔ ہائے ہائے، بچا جو ان کے تلوؤں کا دھوون، بنا وہ جنت کا رنگ روغن۔ او باقی جیڑھا مٹیریل لتھا، او کݙے ڳیا؟ جنہوں نے دولہا کی پائی اترن۔ ہائے ہائے، پتہ نہیں کݙݨ تساں سمجھسو یار۔ جنہوں نے دولہا کی پائی اترن، وہ پھول گلزار نور کے۔ سبحان اللہ۔ جلے گلاب دی ٻوٹی تساں ونڄ کے اپݨے گھر اچ لوا ہے۔ اے گھر اچ جلے لیسن، سیزن آیا ودے، ݙو ترائے مہینے بعد ݙکھائے گلاب دا پھل ٹنگا کھڑا ہوسی۔ گلاب دا پھل جلے آکڑے تیری میں نک لا تے سنگھیا چا۔ ہیندے کول پچھا، وے پھلا، اساں تیݙی ٻوٹی کوں وہایا تاں ہی مٹی دے وچ، کلور ہی وچ سٹائی، شور پاݨی وچ آئی۔ تے پر ایندی خوشبو کیویں آ ڳئی ہے؟ اساں اسنس تک کائنا سٹائی، اساں کوئی لیکوئڈ تک کائنا سٹائی، اساں کوئی لیکوئڈ تک کائنا سٹائی، اساں کوئی خوشبو تک وچ کائنا سٹے، کوئی ڈراپ شراب تک کائنا سٹے، مٹی ہائی اوندے چ بو ہائی، قلم ہائی اوندے چ بو کائنا ہائی، پر اے تیݙے چ خوشبو کیویں آئی ہے؟ او گلاب دا پھل آہدے، جنہوں نے دولہا کی پائی اترن وہ پھول گلزار۔ فرمایا، سارا نور تساں گھن گھدا، اساں نہیں سے سڑے، سارا کجھ لنگر ملے، اساں نہیں سے سڑے، پر جݙاں نبی سائیں دا اترن مبارک ساݙے کول آئے، سارے ترکڑی چا تے ساݙے کولوں حساب ودے کریندے وے۔ سݨیو مبارک وے ہے، محبوب ہی رب دا ہئی، غسل ہی رب آپ کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔